Чағдаң урап, ниме же? Харыбыс. Піди. Сірер ам пар тимнепчезер, я. Мында ам сірернің, ну, ниме пар, чағ мында пар, я. Я. Тустабызам мин аны. И парды урап, ниме дее. Мына ам сірер чарап килчезер піди. Піди, тӱстӱге. Я, тӱстӱге. Сірер хайди, скавада харызар? Чох, чох. Піс аны, вообще, ниме, піс ам пу, ниме дее, шампура, ну, хайди, сухач. Ну, да. Шампур пар, я? Шампур, да. А піди можно амғы времяда, хайди, шашлык итчебіс тик. Ну, аны за сухач. Сухач, сухач. Піди сабыстым, я. Ам мынзын тоже. Так, а мыны пу пурчам стирзер сірер? Я, стир. Стирҷең пар. Ага. Пілдістіг. Ага. Яны, янзы тігі чаанаң хада прай хайди полар, я? Чаанаң хада, чаанаң хада, чаа мет пірер, хайыл пірер тигензі. Прай чаа пу парға сип парар. И ниме, хайдағ-да татлығ ниме. Пу пурча. Тимнепчем. Піди прай. Чағ ӱстӱне салча прай, я? Чағ, я, ӱстӱне салча. Аразына прай тимнепчем. Андағ, чтобы... Пу стирка тимнепчең. А мыны ниме, тустағлабызам. Можно перец салыбызарға. Перец, ниме, пар полза. Піди ниме пістібіс. Мына чағдаң чапсыға ебіл. Чағдаң піди прай тӱс пар пістің, піди салыбызарға. Ам всё. Пар. Ам тимнел парды, я? Тимнел парды. Пызырға тимнел парды. Ам піди шампурадаң ниме, хабал, аны піди харыбызыбыс. Пу ам тимненче пызырларға, я? Я. Я, кӧсті. Кӧсті. Всё. О, хандыра. Кӧдірлер ам. А парчатса піди хада парыс, анаң андағ. Давай, мы подальше сделаем. Пар, пар, я. Так, а мыны идӧк отха нимедір, я? Я. Ну, мыны канда ам сразу итпеспін. Кӧмес оды кӧй парны, зис. Ӱстӱндегі же. Кӧске салыбызам. Пар, я? Я, тимнеп салдым. Много сварено. Ит пыс партыр. Ам мыны сығар килтер, пу пыс парды, я? Я, тимде. Прай. Уже хазыл парған. Мына прай. Ам мыны тоғырап, піди халастаң чіпче алар. Тӧрт пыс парған прай. Ам чоны чолға пирем мыны. Апарып пирем. Чизінме. Сухача тоже.